Hi, ekj sie John Pettasch. Woo jeit et? Mie jeit et fein. Un ekj hop, die jeit et uk fein. Ekj hab hia vondoag een Dinkj, wua ekj well to die von räden, waut haft een Unjascheet jemoakt en mien Läwen. Un ekj hop, ekj kaun die daut erkjläaren, soo daut daut een Unjascheet jeft en dien Läwen. Wie jlikjen aula noch mau met Menschen toop to komen un dan bloos mau vetalen. Eena to dän aundren, un de aundra to eenem, un dan bloos mau Jemeenschoft haben. Un ekj well vondoag vetalen von Jemeenschoft haben met dän Heiljen Jeist un met Gott un met Jesus. Oba ieescht, ekj wull die froagen, aus du doa west aun mienen YouTube-Channel subscribieren, dan wudd mie sea freien, wan du daut deist. Wiels dan best du Poat von dise Mission, von disen Roop, waut ekj von Gott hab, de Welt Jesus Christus siene Radunk auntobeeden. Ekj well die uk froagen, aus du wurscht bäden fa mie, daut ekj kaun stoakj bliewen, daut ekj de Menschen kaun aunspornen, Jesus notofoljen. Doa sent soo väl Menschen, waut doa Jesus fälen deit. Drekj du opp dän rooden Subscribe-Knoop, waut doa unjen es. Daut wudd mie sea freien, wan du daut deist. Un lot mie uk wellich een Kommentar doa unjen unja däm Video. Ekj wudd et jlikjen wellich von die to hieren. Okay, Jemeenschoft haben. Wie jlikjen aula Jemeenschoft to haben. Oba woo kjenn wie Jemeenschoft haben met dän Heiljen Jeist un met Gott vetalen? Gott, hee es interessieet, om met ons Jemeenschoft to haben. 1. Korinta 1, Varsch 9. Gott es tru, dee junt doatoo jewält haft, met sienen Sän Jesus Christus, onsen Herrn, Jemeenschoft to haben. Dit es Gott sien Ziel. Gott haft die un mie jewält, om met am Jemeenschoft to haben. Oba dit Dinkj, ekj perseenlich, ekj mott daut practicen. Daut kjemt nich von selfst. Un ekj hab noch väl to practicen. Un oba du wurscht weeten, wan du west een nieet Dinkj doonen, veleicht es daut Gitarr spälen, ooda irjent een aundret Instrument, ooda eene niee Oabeit, daut brukt je practicen. Daut kjemt nich von selfst häa. Un krakjt soo met dit. Ekj feeld, Gott well mea von mie, aus bloos een poa Mol een Dach bäden. Un ekj funk aun to seenen, waut ekj kunn doonen, om met dän Heiljen Jeist vetalen. Un ekj kjikj en Gott sien Wuat deepa un deepa nenn. Un funk aun dolla Bibel to läsen. Un ekj sad mie extra Tiet fa Gott. Un ekj wort oba uk en, ekj kunn, wua emma ekj wia, waut emma ekj deed, aus bie de Oabeit, ooda opp de Road, ekj kunn aulawäajen met dän Heiljen Jeist un met Gott un met Jesus vetalen. Un oba dit brukt eene Aunstrenjunk, daut kjemt nich von selfst häa. Ekj wudd jlikjen, du dit mol deist proowen. Veleicht sajchst du, du weetst nich woo, du weetst nich, wua dän Aunfank to moaken. Dan sat eene Tiet, een Dach, to Sied, wua du wurscht ver Gott komen un wua du wurscht aunerkjanen, daut die daut mea aun Gott fälen deit. Gott, hee rät opp veschiedne Wäaj. Veleicht es daut, du saust mol dolla aunfangen, Bibel to läsen. Gott rät to die derch sien Wuat un derch eene Stemm. Gott rät to die derch een Bilt un derch eene aundre Persoon. Un opp väl veschiedne Wäaj deit Gott räden. Soo, doo dise Dinja practicen. Doo bloos to Gott räden, hee saul die eene Stemm jäwen, ooda derch sien Wuat, de Bibel, wiesen, ooda derch eene Bootschoft. Wie wellen Gott perseenlich kjanen lieren. Gott es interessieet, Jemeenschoft haben met die. Ons fält daut aula aun Gott. Onen Gott komen wie nich soo wiet wajch. Un wan wie dit nich doonen, dan opp eenst haben wie een Trubbel un dan weeten wie ons nich, woo wie doa wellen met omgonen. Un soo foaken fält daut, daut wie daut wurden to Gott sajen. Un wan wie daut nich jepracticed haben, dan weeten wie nich, woo wie wellen met dän Trubbel omgonen. Veleicht best du krakjt nu, du hast een Trubbel un du weetst nich, woo du daut west doonen. Saj daut to Gott. Saj Gott krakjt, woo die daut jeit. Un wan nich, sieekj die eene Persoon, waut die doa kaun halpen met, waut die doa kaun halpen, fa die to bäden un daut proowen derchtokomen. Ekj moak die Moot, wie wellen Gott perseenlich kjanen lieren un wie wellen met am Jemeenschoft haben. Daut moakt daut Läwen soo väl leichta un daut jeit soo väl bäta, derch een Läwen met Gott toop Dinja doonen un daut Gott eenem kaun halpen, wan eena derch een Trubbel jeit. Ekj wudd jlikjen von die to hieren. Schriew mie een korta Message aun dit Numma, waut du hia woascht seenen. Un ekj well lota een bät deepa en dit Thema nengonen, woo wie kjennen Gott hieren, Gott siene Stemm hieren un woo wie kjennen met am Jemeenschoft haben. Ekj hop, dis Video es een Säajen jewast fa die. Dankscheen. Ekj wensch die een scheenen Dach wieda. Gott säajen die.